ปิ้นกว้าง ปิ้นเล ปิ้นจะว่าปิ้นล็อกปิ้นล็อกอย่างวัดพระธาตุดอยน้อยลูก วัดดอยน้อย วัดธาตุดอยน้อยนี่ปิ้นมันมีปิ้นล็อกปิ้นล็อกหรอก กวาดยากมัน มันปิ้นขบวนไว้เนาะ มันดอยดูเนาะ ฉะนั้นก็อู้ถึงว่าหลวงปอตานี่ อายุ 83 นี่ เปิ้นก็เล่าหื้อฟังเนาะ มันจะหลวงปอตานะ เล่าหื้อฟัง แต่ตุ๊ลุงก็เคยไปแอ่วหาเปิ้นนะเนาะ อู้ดังๆ ตุ๊เอ๋ย ป้อหูบ่ใค่ดี เปิ้นหู เปิ้นก็บ่ใค่ฟังเสียงถี่ ตุ๊ลุงจะไปนั่งอู้เปิ้น เปิ้นก็ เมื่อก่อนเปิ้นก็มาโบสถ์นะ สึกห้ามตามผ่าไป เปิ้นก็ มีครอบครัว บั้นปลายชีวิตเปิ้นก็ว่าหน้าสงสาร กำก่อนนี่เปิ้นก็ปิ้นจานอยู่ ปิ้นโอ้หลายปี๋ก่อนเนาะ ปิ้นจานมรรคนายกเลยนะ ปิ้นจานหื้อกับพระอาจารย์ท่านพระครูหื้อเปิ้น เอาไปเอามาก็หน้าสงสาร ก็บั้นปลายชีวิตก็เข้าสู่ลมผากาสาวพัสต์ ได้เฮ็ด 8 พรรษา ก็ 83 ปี๋นี่เนาะ สมควรแก่วัย เปิ้นก็มรณภาพไป โอ้ ก็ถือว่าอายุมั่นยืนยาวเนอะ 83 นี่นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย คูณเฮานี่ หลวงปอตานี่เปิ้นก็อายุได้นักเลยพระพุทธเจ้าไป 3 ปี๋เองกะ เนาะ พระพุทธเจ้านี่พระชนมายุ 80 พรรษาก็ได้เข้าสู่นิพพานนะ คือได้ล่วงลับดับขันธ์ไป ปี๋เดือนวันแต่ก่อนนี่มันจะปันจอดยามเดียวก้าเนาะ บ่าเดี๋ยวนี้กำเดียวก็ถึงปี๋อะนะ มันโวย ปี๋วันเดือนก่อนนี่ เตียวเฮือนไปไหนก็ดูว่าไกลแต๊เนอะ จะไปเอาไม้โหก นะ ไฮไนเนี่ยมากิ๋นข้าวงาย โอ้ย ต่อดำเนี่ยเนาะ เมื่อก่อนนะ เดี๋ยวนี้พวกเราไปปิ๊กปิ้นทุกขี่ล้อก็ได้รถนะ เมื่อก่อนนะสมัยล้อเนาะ ตุ๊ลุงเขาไปลากล้อ ลากไม้โหกายนะ เมื่อก่อนนี่ดูว่าไกลเนี่ย หนตางมันหย่อมาจะได้อีนะ เมื่อดูว่ามันไกล บ่ใค่หันยามเดี๋ยวนี้พวกเราตึงโลกหย่อมา ฝ่ามือเดียวอะดู เขาจะผ่อตังโลกตังปายนอก ตังนอกประเทศก้ำสังกานี่มันก็ตึงหันหย่อโลกอยู่ในอันนิ้วมือในฝ่ามือ หันหมด ศรัทธาญาติโยมตังหลายเอ๋ย เทคโนโลยีมันเดี๋ยวนี้เนาะ โลกโซเชียลนี่นะ เปิ้นเยะ เปิ้นทำเปิ้นหยังกันก็ได้หมด เปิ้นไลฟ์สดก้ำสังกายอะดะ แค่นั้นวันนี้ก็ เปิ้นก็จะได้อาราธนาสรีระร่าง ดวงวิญญาณของหลวงปอตา ปัญญาธีโป ตุ๊ลุงตาเนี่ยไป สู่ผาสาทเม้นใหม่เนาะ นอนผาสาทเม้นใหม่ แล้วก็จะให้เปิ้นนอนผาสาทได้คืนหนึ่ง นอนได้คืนเดียว ผู้ก็จะเสียแล้วนี่ จะประชุมเพลิงแล้วนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย หื้อเปิ้นได้นอนผาสาทเตก้ำเนาะ แล้วก็ตึงมื้อตึงวันก็มีเปิ้น เปิ้นก็ มาฟังเทศน์ฟังธรรม ทำบุญตางศาสนา ครูบาอาจารย์แต่ละตำบลเปิ้นก็มาปิ้นเจ้าภาพนี่ น้ำใจ๋ตุ๊เจ้าเฮาเนาะ น้ำใจ๋ตุ๊เจ้าเฮาสีเดียวกัน เอากันไว้ มันคือตุ๊ลุงก็ไปตามเมื่อแลงอะ ก็ไปกล่าวเคิงเปิ้นพอง แล้วก็วันคืนแล้วนี่ก็ได้รับเมตตาองค์เตท่านพระครูวรธรรมนาถ อันเป๋นเจ้าอาวาสวัดนั้น วัดหนองเฮงนะ วัดหนองเฮงก็อำเภอเดียวกันนี่แหละนะ ก็เปิ้นก็บ่จะเอาตี้ไหนไกล อาจารย์รัตภพพอง นะ อาจารย์พระครูสมหวังกัลยาณปราโมทย์ อาจารย์พระครูวรธรรมนาถเอี้ยกะ แล้วคืนนี้คืนสุดท้ายได้เมตตาบารมีธรรม อาจารย์ท่านพระครูสถิตสารคุณ อันเป๋นเจ้าคณะตำบลน้ำดิบ หลายปิ้งนิ่มได้เน้อศรัทธา ท่านอาจารย์พระครูเปิ้นก็จะมาแสดงธรรม เทศน์น้ำเทศน์ธรรมเนาะ เอาอกเอาใจ๋ มันคือแล้วคุณป้อนหลายมันเก่า เปิ้นมีงานเนาะ วัดสิริมังคลาจารย์ เปิ้นก็มีงานเดือนหกปิ้ง เขาก็จะไปแอ่วก๋านแอ่วงานพองเนี่ยกะ แต่วันนี้นี่วันห่างวันดา คืนนี้คืนสุดท้าย ก็คงจะหนักมาเน้อ โอ้ ก็อินดูเปิ้นเนาะ ศรัทธาญาติโยม เฒ่าแก่แลหมอนมาแล้ว เปิ้นก็ได้ล้มหายตายจาก ก็ได้เมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นก็จัดแจงแต่งดา พี่น้องศรัทธาก็จ้วยกันหอมสังพองเอกอะเนาะ เป๋นก๋านตี้ว่า จ้วยเหลือเฟื่อฟายซึ่งกันและกันไป เข้าใจ๋ว่าพวกนี้ก็คนชาติจะมาหลายอยู่เนาะ ละหมู่ตังฮิมกิ๋มไก๋ก็ดี ตังไก๋ตังไก๋ก็ดี ไผจะมาร่วมก๋านร่วมงานก็วัดปากตังเจริญ จะว่าบ่เกยมาเนาะ วัดเปิ้นกว้างเปิ้นขวาง ป้อก๊าแม่ขายก็มาขายโคได้เนาะ มาขายขอบขายโคได้ นะ เพราะว่าอันตุ๊ลุงก็จะได้ไปจ้วยก๋านจ้วยงานเปิ้น ว่าในเมื่อค่ำนี่ก็ไปนะ ออกรายการแล้วก็จะไปกะเนาะ 5 โมงพุ้นกะนะ 5 โมง 5 โมงปลาย ส่งน้ำอาบน้ำอาบทาแล้วก็ไป ว่านี่ก็ไปก็ โอ้ ไปบ้านปาง บ้านปางก็คนก็ปอหายปอดี เปิ้นก็งานประเพณีเนี่ยเนาะ โอ้ ก็คนก็ปอหายปอดี พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็มีนักมีหลาย ก็ยอบน้อยไปพองเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันอากาศก็ฮ้อนโตยศรัทธา โอ้ ไปผ่อตังเมืองลี้ กำอย่างนี้ก็แห้งแล้งเหมือนอย่างตังเฮาเนี่ยศรัทธาเนาะ ใบไม้ใบตอกก้าก็ไหม้ก็เหี่ยวกัน มันฝนมันบ่ตก มันก็แห้งแล้ง บ้านเมืองก็แห้งแล้ง แต่ว่าเฮาบ่แล้งน้ำใจ๋ เปิ้นก็มากินมาตานกัน มันแล้งปัจจัยพองเนาะ เขาของเงินคำหาเข็มนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ เฮฮามาได้ก็จะไปจ่ายสุรุ่ยสุร่ายเนาะ เก็บอำงำไว้พอง ปัจจัยเงินทอง แล้วก็เงินทองก็หายากหาเข็มเอเนาะ ถ้าว่ามันหายากแล้วของมันแปง อย่างแควนอย่างสมัยแต่ก่อนนี่ สตางค์นี่มีกาเนาะ เดี๋ยวนี้สตางค์บ่ใค่มีกานี่เนาะ สตุ้งสตางค์ก่อนนี่โธ่ มีกามีศิล มีกามีราคา แล้วก็เปิ้นก็ของก็บ่แปงโตย นะ ฉะนั้นก็ค่ำคืนนี้ไผอยู่ว่างก็ไปเนาะ ไปร่วมงานบุญ ส่งสังฆทานต้านข้าพระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้า งานศพงานสากตุ๊เจ้าเนี่ย มันเป๋นงานหน้าหมู่เนาะ ญาติโยมตังหลาย เป๋นงานส่วนรวมก็จ้วยกันเนี่ย เปิ้นก็น้ำใจ๋ตุ๊เจ้าเปิ้นก็ออกกันน่ะ วัดละอัน 500 ก้า 700 ก้า ปันก้า แล้วแต่เป๋นสมาชิกเนาะ เพราะว่าครูบาอาจารย์นี่เปิ้นก็บ่ใจ้ว่ามีเงินมีคำตี้ไหนมาเนาะ ต้องใจ๊สมาชิกเนี่ยตัง สาธุเจ้าเฮาจ้วยกันไหกันหอม หอมกิ๋นหอมตานกันไปนะ เวลาเปิ้นล้มหายต๋ายละเนาะ ตุ๊ลุงเปิ้นก็ หลวงพ่อตาเปิ้นก็บ่ใจ้ว่ามีเงินมีคำหยังสักเต้าใด เปิ้นก็มาโบสถ์ยามมื้อเฒ่ามื้อแก่เอกอะนะ อ้าว กำเดียวแถมบึดก่อนเนาะ แถมบึดนี่ตุ๊ลุงจะเต ศน์น้ำเตศน์ธรรมชั่วโมงตี้สองพุ้นนะเนาะ ชั่วโมงตี้สองจะตานน้ำตานธรรมอุทิศกัลปนาผลไปหาตุ๊ลุงตาเนาะ เมื่อก่อนนี่ก็ตุ๊ลุงตาเปิ้นก็เตศน์ธรรมหื้อศรัทธา หื้อศรัทธาญาติโยมได้ฟังกัน เกยไปเจริญพระพุทธมนต์กา เกยไปเตศน์น้ำเตศน์ธรรม เกยไปบุญงานบุญศพหยังต่างๆ บัดเดี๋ยวนี้ถึงคิวเปิ้นแล้ว เฮาก็ไปจ้วยเปิ้นนะ ไปจ้วยกัน เปิ้น มันคิวไผคิวมันซะนะ ญาติโยมตังหลายเนาะ ถึงคิวเปิ้น เฮาก็ไปปลงอนิจจังว่า เออ อันนี้ก็เปิ้นสมควรแก่วัยได้ ถ้าว่าเป๋น สมมุติว่าเป๋นเตน เป๋นหยังนี่ก็เส้งใส่มันนะโยมนะ 83 นี่นะ ถ้าเป๋นโกมนี่ก็น้ำมันเปิ้นหมดแล้วนะ เส้งฝังอายุเปิ้นเนาะ อายุไข อันนี้ก็ไปต๋ามหน้าบุญของไผของมัน ศรัทธาก่อน กำเดียวก่อน ปล่อยอันชั่วโมงตี้สอง ตุ๊ลุงจะเตศน์น้ำเตศน์ธรรม เตศน์ธรรมพุ้นนะกะ อันฝายหินพุ้นกะ แล้วก็อันเมืองฝางพุ้นกะ แต่ 96 นี่ก็ตึก 4 โมงอะเนาะ ศรัทธาเนาะ แต่ก่อน 4 โมงนี่ตุ๊ลุงก็จะเปิดสายอยู่ ศรัทธาญาติโยมเนาะ เพราะมันเป๋นสองคึกอะ มันจะเหมือนเจ้าโลด ค่ำเจ้านี่มันโหลดเดียว ตุ๊ลุงถึงพักเตียงอันนี้ พักครึ่งอะ โหลดกันไปเลย แต่อันนี้ เฮาก็ต้องแป๋งใจ๋หาตังปี้น้อง 96 ตี้เปิ้นฟังแล้วเปิ้นจะโทรมา แล้วก็ ตังฝายหินก็ดี มนต์เสียงธรรมแม่แจ่มก็ดี เมืองฝาง ฟังกั๋น 2 จั่วโมงไปเนาะ ตำบึดก็มาฟังกั๋นแหมนำธรรมกำสอนธรรมเมือง ธรรมมรดกธรรมปื้นเมือง เตศน์หื้อกับตุ๊ลุง หลวงปอตา นะ กันต่อไป เวลาล่วงเลยมา เอานี้มาว่าเกิดอนาคตข้างหน้า นี่เป๋นอันหนังสือปี๋หนานสิงห์คำ ยะธาตุตุ้ม ปอจารย์น่ะ ปี๋หนานนี่เปิ้นอยู่ปู๊น ดงหาดหนาก เปิ้นมอบหนังสือมาหื้อตุ๊ลุง เป๋นกำเข้าฮ่ำกำเครือผ่องตุ๊ลุง กำอู้ตึก เอาอันนี้ไป มีในนี้หมด เปิ้นก็บอกว่าอนาคตข้างหน้า เปิ้นบอกว่า ถ้าสมัยหนึ่งนะ ไปตังหน้านะ เปิ้นบอกว่า คนเฮานี่ก็คกก็บ่ต้องตำ เปิ้นสีเอาเข้านี่นะ คกมองเนี่ยก่อนว่าตำเข้าดู กะลึกบึก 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 ตุ๊ลุงก็บ่ใจ้หันนะ หันกับอันเก่ามันนะ แต่ก็หันพอตะปินแนวอยู่ เปิ้นยำดู ยำแล้วก็อันคูนเข้าตวยไปอะนะ เปิ้นตำเข้า แล้วก็คกก็บ่ได้ตำ น้ำก็บ่ได้ตักใส่หม้อใส่ไหแล้ว เพราะมันหยัง มันก๊อกขึ้นแผ่วบุญโพดโด ก๊อกน้ำนะขึ้นแผ่วบุญโพดโด โอ้ ย น้ำทิพย์เนอะ ศักดิ์สิทธิ์ขนาด ก่อนนี้หาบน้ำนี้หิมตาย น้ำบ่อไก่ไก่ว่ามันตักมันเอี้ยกะ ไก่ปี๋ใหม่น้ำมันแห้งเนี่ย น้ำมันแห้ง น้ำทุ่งนี่โพดโด แต่สมัยอันปู่พราหมณ์ปุ้นจ้ะ ตุ๊ลุงทองเปิ้นว่า มีคนเฒ่าคนหนึ่ง ขุดน้ำบ่อจะเลิกปานใดบ่ฮู้ไอ้น่ะ ไปไจ่ตึงวันตึงวันนี่ น้ำทุ่งเนี่ยเอาลงไป มันกองเนี่ย พวกตกกองงกกองโงนเนี่ย ในสายน้ำทุ่งนะ เสียหมอกตกได้ 7 วันก็ว่าดู แต่จะถึงกุ่นบ่อ น้ำก็บ่ต้องตักใส่ ตอนบัดเดี๋ยวนี้เขาเกิดมาจับแล้วเนาะ เมื่อก่อนนี่ โอ้ หาบน้ำ น้ำโป้เบอร์ 14 15 16 นี่ หลากเตย หลากเตยไป ขอนเหล็กไม้กานเขาก็บ่ฮู้จักอ้อม เดี๋ยวนี้นะ บ่มันมีก๊อกน้ำ ขนาดมีก๊อกน้ำจู๊ตี้เนี่ย เขาจะเสียน้ำหม้อน้ำไหแห้งอยู่เนาะ อันนี้ก็หนักแก่เหมือนกันเด้อ งัวควายก็บ่ต้องไถนาแล้ว สะท้าเปิ้นมีควายเหล็กโด งัวควายก็บ่ได้ไถ นา แต่ก่อนนี่เปิ้นเจ้ากั๋นโด งัวควายนี่นะ โอ้ เมื่อก่อนนี่มันม่วนนะ แหมวิถีชีวิตแหมหนึ่งนะ วิถีชีวิตตังเจ้าไฮ่เจ้านา ม่วนนะ ก่อนนั้น ตุ๊ลุงมากึ๊ดย้อนยุคย้อนหลังนะ กึ๊ดไปนอน นอนหลับ มากึ๊ดแต่ตอนหลังก่อนมา โอ้ สมัยนั้นเฮาก็ตุ๊กแต๊ตุ๊กวา ตุ๊กโมนตุ๊กงันเนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ตุ๊ลุงก็เลี้ยงพาเป็ดปู้นน่ะ แล้วก็มีเจ้าหมู่เจ้าฝูงนัก แล้วเฮานี่มันมีกุนย่อยตี๋นย่อยมือพ่องนะ กั๋นหันผัก อันผักบุ้งก้า ผักบุ้งแดงนั่นนะ ผักบุ้งเขียนนั่นนะ เก็บมานี่ แล้วปิ้นอาหารหมดแล้วมันก็ประหยัด บ่ได้ซื้อเปิ้นเนาะ ผักบุ้งก้า ปิ้นกุ้งปูหอย แต่สมัยก่อนนะ ผักอันไม้ใส่คือ ไปปะใส่ก่อน น้ำมันขี้ถ่วมยะ น้ำมันถ่วมแล้วกองเฟิงเปิ้นแป๋งเป๋นกองเป๋นกองอะ มันตึกช่ำเตยก็ปิ้นหิมกึ่งกองเฟิงปู้นแล้วมันเน่ายะ มันเน่าแล้วก็ปวดโทษกำมันเน่าก็ เห็ดเฟิงออกนี่ จุลุจะร้ายเฮา เห็ดเฟิงนี่แล้วก็อันมันปิ้นจี๋ออกมาโด เฮาก็กวาดไปอัน เฮาก็มันปิ้นเห็ดจั่งซั้นนะ เอาไปถามนะ ถามคนเฒ่า ว่าคนเฒ่าปอใจ๋ปอเตียด ลุง ลุง อันนี้มันปิ้นหยังนั่นน่ะ โอ้ เห็ดเฟิงกะ มึงมีไหนเนี่ย แม่ไปผ่องแล้วนะ มีแล้ว มีแล้ว เฮาก็เปิ้นมาลัว มีแล้ว มีอันเดียวเด้อ เอาไปก็กวาดเอา กวาดเอา โธ่ มันจะน้อย มันจะอย่างตี้เปิ้น อันเปิ้นเพาะดอก อันนี้มันปิ้นเห็ดธรรมชาติ เห็ดเฟิงนี่นะ แล้วก็ล้อโง่แอกเผลอไถนี่ก็เอาไปไว้ตี้บ่อสมโกน เปิ้นเอาไปไว้พิพิธภัณฑ์หมดอะ นะ ปิ้นแอก ปิ้นไถ ปิ้นง่อนไถ ปิ้นอันหยังต่างๆ นี่นะ เผลอไถเนี่ย เปิ้นเอาไปไว้ตี้พิพิธภัณฑ์ แล้วก็แว่นล้อก้า ล้อโง่ก้า คุเนี่ยนะ ปะโถม เดี๋ยวนี้คุเปิ้นก็เอาไปไว้หมดอะ ก่อนนี้เปิ้นแบกคุนี่ เปิ้นก็เอาไม้ ไม้ตำตานั่นนี่ ไม้ตี้เปิ้นเอาอัน ไม้โหล่นะ ตี้เปิ้นเอาตักข้าวปุยผายไปแล้วก็วีคนนี้ เปิ้นวีข้าวหลีบ แล้วจึงมีตี้มาตี้ไปว่า ข้าวดีมาตึมหนีออกสาด อันนี้มันมาอันเนี้ย ข้าวดีนะมาตึมหนีออกสาด เป๋นกำโบราณปริศนาธรรมโด เป๋นปริศนากำเมืองเฮา บ้านล้านนาเฮา ข้าวดีมันหนีออกสาดว่าคนเฮาดีอยู่ตี้ไหน เปิ้นก็ตึงฮักตึงโหมนะ คนดีอยู่ไหนมาตึงโหมนะ ไปคุยเปิ้นเนาะ เปิ้นก็เอาสอดไว้ตี้ในคุอันแล้วก็แบกอะ แบกมันบ่ใจ้หนักใน ตุ๊ลุงก็เกยแบกนะ แบกไปกลางตุงกลางนานะ แล้วละอ่อนก็มันฮ้ายเนาะ ว่าเปิ้นว่าตั๋ว หันเปิ้นว่าจ้าง จ้าง ว่ากุงสติ๊กยิงอะ ปั๊บ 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 มันจะเจ็บนี่ มันจะยั้งก็บ่ได้นะ ว่าเตียวไปทีเดียว คนหาบคุ แล้วก็เจ้าบ้านเจ้าเมืองนี่นะ เจ้ากุง คนเจ้ากุงนี่เปิ้นจะจวนกั๋นเข้าแพะเข้าป่าว่ะ โอ้ แล้วก็คนบ้านนอกบ้านนาจะหนีเข้าเมือง ดู เฮ้ย มันกลับตาลปัตรเนี่ยสะดา กลับตาลปัตรอย่างใดก็เพราะว่าคนในเมืองกอกเมืองกุงเนี่ยนะ มันเป๋นบ้านตี้ตี้ติ่ม เป๋นป่าคอนกรีต มันเป๋นธรรมชาติ มันก็โมนะเนาะ เปิ้นก็ยังอยู่เปิ้น เปิ้นก็กายเปิ้น เปิ้นก็หนีมา มาอยู่ตังอันบ้านนอกบ้านนา มาแป๋งรีสอร์ทก้า มาแป๋งบ้านพักก้าเนี่ย เปิ้นอยู่ต๋ามแพะต๋ามป่าเนี่ย เปิ้นว่ามันอากาศก็ดี โล่งสบาย มีปลอด มีสารพิษหยัง มีมลภาวะหยังอยู่ต๋ามธรรมชาตินะ อยู่กั๋นไปต๋ามธรรมชาติ เปิ้นก็มาแป๋งบ้านพัก พักอาศัยอยู่ต๋าม ป่าเขาลำเนาไพรเอียกอะนะ เนี่ย หนีเข้าป่าโลด หนีเข้าป่ามาเซาะหาธรรมชาตินะ เข้าหาธรรมชาติติ๊กๆ ก็เปิ้นอยู่เจริญแล้วอะนะ สะดา บ้านเมืองเปิ้นเจริญแล้ว เปิ้นก็ใค่มาฟังเสียงนกเสียงหนูเอ้ยเนาะ แพะป่าเปิ้นมีเสียงนกเสียงหนู เสียงกะรอกกะเสียงหยังกะฮ้อง เสียงนก นกปอเฮยฮ้องยามเจ๊าเป๋นตี้งอมเนาะ แล้วก็นกอันกาเหว่าเนี่ย มันมาฮ้อง แล้มก่อนนี่ ปุโต ยามเมื่อเป๋นละอ่อนเลี้ยงควายนะ สะดา หมดเดือนห้านี่เนาะ เดือนสี่เดือนห้ามานี่ ดอกกวาวอะมันแดงเนี่ย ตึง หน้าดอน หน้าเด่นนี่นะ มันมีนักโดด เปิ้นจะแต๊ดจะฆ่ามันนะ โอ้ย กันดอกกวาวออกแล้วแดงแฮะนะ ลุ่มสร้อย สร้อยๆ นะ ปุ๊ด มันเนี่ยมางอม แต่ลำเดี๋ยวนี้โธ่ มันใค่มีเนอะ ดอกกวาวนี่นะ ดอกสีโมง บ่สีโมง สีแดงก็บ่ใจ้นะ ถ้ามันดอกนะ ดอกตึงเก๊าแล้วนะ สะดา เปิ้นขายกั๋นก็เนอะ เป๋นเก๊าดอกนี่นะ เก๊ากวาวเนี่ย กวาวนี่มันเป๋นยาโดย สรรพคุณเป๋นยาโดย กวาวคือเนี่ย แล้วก็ บ้านนอกก็จะเข้ากรุง เข้าในเมือง ก็ไปฮับจ้างอ่างบายกั๋นนี่ สะดา คนบ่าเก่าบ่าเดี่ยวนี่นะ เอาไปผ่อเลาะต๋ามบ้านนอกบ้านนาต๋างเฮาเนี่ย ต๋ามบ้านดอยน้อยนี่ก็เหมือนกั๋น เหลือก็คนเฒ่าก็มีนะ สะดา ก็ลูกเต้าเหล่าหลานเหลนไปไหนหมด เขาไปฮับจ้างกั๋นก้า ในบางกอกในเมือง ไปฮับจ้างอ่างบายกั๋น อยู่ไหนกิ๋นหั้น อยู่ไหนก็อยู่หั้นนี่นะ ปล่อยปอปล่อยแม่ อยู่กับหอกับเฮือน มึนๆ ไหนก็มาเฮ็ดเตื้อหนึ่ง อย่าง อันนี้ก็ไปค้นคว้าไปเซาะเบ้หาเงิน ฮับจ้างอ่างบายต๋ามในเมือง ละปูนเจียงใหม่นี่เปิ้นก็ไปกั๋นนะ ไปเปิ้นในเมืองบ่กั๋นนะ กาดก้าเนี่ย ก็ไปฮับจ้างกิ๋นกั๋นไป เจ้ากรุงจะหนีเข้าป่า จวนกั๋นมา เจ้ากรุงจวนกั๋นเข้าป่า เจ้าบ้านนอกบ้านนา เข้าเมือง บ่าหินกระเบื้อง น้ำหินกระเบื้อง จะลอยน้ำ บ่าเต่าน้อย ในโก๋ง จะลงสู่ใต้น้ำ น้ำหินจะฟูม น้ำจะจุ๋มในการนาสถาเนาะ มันจักมีไปหน้านี่แหละ บ่าหินน้อยลอยน้ำ น้ำหินมันยังลอย นะ แล้วก็น้ำนี่มันโก๋งในมันยังจุ๋มเนี่ย เปิ้นก็เปรียบว่าอันยังป้อยเกิดก็จะเกิดมาเนาะ แล้วก็กำปุ้ง สายใยกำปุ้งจะเต็มหลังคานะ มันก็เป๋นไฟฟ้า สายไฟเนี่ยนะ สถา สายไฟกำปุ้งเนี่ย โอ้ สายใยกำปุ้งก็คือไฟ ฟ้า ก็จะไปลืมกันเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ไฟนี่นะ มันก็มีตึงกุณอนันต์ มีโตดมหันต์ มันอาจจะลัดวงจร มันเช็คมันผ่อเนอะ ดีมดีจะอย่างหลวงพ่อวัดพระธาตุดอยน้อย ไฟมันลัดวงจ ร ก็โดนไฟไหม้โฮงนะ ไฟไหม้โฮง ก็ถึงแปลงโฮง แปลงโฮมเดี๋ยวเนี้ย แปลงกุฏิโฮงหื้อหลวงปอ ก็แปลงก็บ่ใหญ่เหมือนเก่า ตี้มันไฟไหม้เนี่ยเปิ้นแปลงตั้งมาปี 26 อ่ะดู ศรัทธา สองเติบแล้วอะ มันใหม่นะ สองเติบแล้ว แล้วก็เปิ้นก็เปลี่ยนสายไฟแล้วนะ สายไฟก็เปลี่ยนแล้ว แต่ว่าตี้ปักก้ำสะก้ำมันอาจจะฮ้อน สำรวจผ่อเนอะ มันไฟมันช็อตนี่นะ มันหลายอย่างสาเหตุมันน่ะ สับเตยเฮา เอาหยังมาเสียบไฟ เสียบปักหนักลำไปกานี่ แล้วก็เสียบแล้วก็ปักมันหลุม ปักมันหลุมนี่มันจะเป็นประกายไฟนะ ดีมดีมันจะไหม้โดยสายไฟ เกิดอัคคีภัยไฟไหม้ได้ ปักนี่ต้องหื้อมันจับ หื้อมันกับนะ กับมันหลุมนี่มันจะฮ้อนครับ พอเราปักนี่จะดำนะ อันนั้นจะไปประมาทเนอะ เรื่องฟืนเรื่องไฟ ออกแรงแห่งไขมาเนี่ย อากาศมันก็ฮ้อน ศรัทธา อากาศมันก็ฮ้อน ฝนก็ตก อันนั้นก็ระมัดระวังเรื่องฟืนเรื่องไฟ แผ่นดินหนา จะราบเรียบเหมือนหน้ากองไจ้ ว่าดู แผ่นดินหนานี่นะ จะราบเรียบเหมือนหน้ากองไจ้ ตางถูกสายบ่มีคนเตียว เนี่ย ตางมันมีคนเตียว แต่มีคนขี่รถอะ ศรัทธาเนาะ เฮามาผ่อตี้อันงานเปิ้นมีเนาะ เปิ้นมาประชุมก็ตาม หยังก็ตาม คนหนึ่งน่ะ ก็เอารถมากั้นเนี่ยดู ศรัทธา เมื่อก่อนนี่เปิ้นขี่รถกันนี่ปุ้ม อะยะ อันนี้ไผมีก็ขี่มาเป็นคนเป็นกันเป็นกัน เออ มันก็มีตี้จอดอะเนาะ แต่ว่างานหยังก็ตาม ในงานศพครูบาอาจารย์ก็ดี งานศพงานสาก เปิ้นมีโฮงตานนี่เนาะ โฮงตานมีนี่ แม่บ้านโฮงตานนี่ปึงกับเปิ้นมากันหลายคนเนาะ สมมุติว่ามา 10 โฮงตาน 20 โฮงตานก็ 20 กันนั่นแหละเนาะ สำตี้มันก็บ้านมันก็น้อย นิมนต์ตุ๊เจ้า 20 ตนก็ 20 กันนั่นแหละเนาะ เปิ้นก็จะมากัน ตะวันก็จะฮ้อนเหมือนไฟเนาะ ตะวันก็จะฮ้อนเหมือนไฟเนอะ ก็ยามเดียวนี่ก็ฮ้อนนะ ศรัทธา แสงแดดแผดเผามันฮ้อ น ตุลุงไปเตียนวัดครูบาเจ้าศรีวิชัย วัดอันครูบาวัดบ้านปางนะ โอ้ โมงมันหน่วยนะ ศรัทธา มันหน่วยน้อย หลุ่นมากองเนี่ย โอ้ เสียดายมันฝนตกมา มันก็ได้ดีนะ มันก็ทำหลุ่นอะ มันฮ้อนทำไปอะ ฝนตกมาให้พร้อมก็จะจุ่มจะยินมา ก็ก่อนปีใหม่นี่ขอลุงมาสักหาเตอะฝนนี่ ฟ้าฝนเดี๋ยวนี้มันก็ตกยากตกเย็นในแต่ว่าเนอะ แล้วก็ตะวันก็จะฮ้อนเหมือนไฟ คนก็จักโศกไหม้กับความตายเนาะ เฮาพอถึงวันนี้มันคนนี่เปิ้น เขิกตายกันนั่นน่ะ ศรัทธาเนอะ มันมีปิ้นหว่างบัด ซ้อนกันก็มีเอี้ย เออ ก็มันถึงกาละถึงวัยเปิ้นเนาะ ศรัทธาเนาะ อาคนนี่เปิ้นตายซ้อน อันซ้อนกันมาสองศพสามศพ โอ้ ตัวบางคนนี่อยู่บ่ได้นะ ตัวสืบชะตา สืบชะตาไอ้น่ะ เออ มันก็ สำเติบเปิ้นถึงกาละเปิ้น สำเติบเปิ้นถึงกาละเปิ้น มันก็ซ้อนกันก็เป็นธรรมดาเนาะ เวลาเปิ้นขี้ตึกมาตึกอ่านก็จะไปกึ๊ดหยังหนัก มันเป็นหยังอะนะ คนจักโศกไหม้กับความตาย โรคร้ายจะมากินคน โอ้โห หลังว่าเป็นอันโรคหานี่ก็ โรคหาอะ โรคหา เออ โรคโควิด 19 เอี้ย ก็จะไปแตกตื่นกันแล้วไป แต่ก็ป้องกันไว้เนาะ ศรัทธาญาติโยม อันโรคนี่เนี่ยก็เปิ้นอยู่ตางเมืองนอกปู้น อยู่ตางเมืองนอกแต่มันแพร่ขยายได้นะ ศรัทธา เนาะ เฮาก็ระมัดระวัง เอาหน้ากากปิดหูดัง ปิดปากกอง แล้วก็ห้ามหันรอยยิ้มกันนะเด้อ แต่ว่าตุลุงก็ได้มาสามสี่อันเปิ้นถวาย เออ ที่วัดบ้านปางนะ เออ เปิ้นเอาตานนะ โอ้ ก็ดีแล้วนะ ก็ยังบ่ได้อาศัยครับเด้อนะ เออ ปอตะนอนก็อาศัย โอ้ ปอนอนมันไม่มีความหมายเนาะ อยู่ในห้องเลย อาศัยก็ดีอายเหมือนกันฮะ ก็ดีอายอยู่เนาะ เออ ก็เอาใส่เนอะ ใส่หน้ากากอนามัยเนอะ ลงเนอะ ใส่หน้ากาก เฮ้ ซำเตอก็มันปิ้นฝุ่นปิ้นหยังเนี่ย เปิ้นตึงใส่กันดู หาจะลุงกินเมิง เออ โรคร้ายจะลุงกินคุณเนี่ยดู ศรัทธา ปอแม่ ทุนเผาลูกหลานเนี่ย โอ้ แต่กำเดียวนี่นี่ ถ้าเตอเนี่ย ปอแม่ได้สงสการต้านขาบลูกเต้าก็มีเนอะ ศรัทธา ลูกเต้าเหล่าหลานเหลน ซำเตอก่อน ได้สงสการปอแม่ แต่ก็มีบ่น้อยตี้ว่าลูก มาลุนและไปก่อนเนี่ย ปอแม่ได้สงสการต้านขาบ ก็เป็นธรรมดาเนาะ เนี่ย เปิ้นมีความต๋ายเป็นธรรมดา อ้าว แล้วแถมสองบทจบเลยนะ เปิ้นก็ว่าปอแม่จะได้เผาลูกเผาหลาน ปิ้นแผ่ไปมา ปิ้นแผ่กันไป มา จะนี่แลนา จบ อันนี้จบไป ปิ้นกำอัน ปิ้นกำว่า อนาคตะไปหน้าจักมีนะ ไปหน้า เปิ้นก็เนอะ ศรัทธา ขอบคุณตังปี้นันคำนะ ปี้นันสิงห์คำ ยะท่าตุ้ม ซึ่งเปิ้นมอบหนังสือหื้อตุ๊ลุงมา ก็เอามาเล่า สู่จู้กันฟังเนี่ย ศรัทธาเนาะ แก้ขัดกันไป เอามาตอนตุ๊ลุงอู้อันนี้เนอะ นี่นะ ตอนตุ๊ลุงอันกำตึกก็อันนี้ไปว่าไป ตุ๊ลุงเดินมาขี่ก็มีกำตึกนะ กำอู่ตึกมันมีดอกนะ แต่ถ้าว่าเฮาอู่ในงานเนี่ยมันตึมตึกอ่อ ตักตายไปเลย มันมีอันอู่นักหรอก การไปอู่ในภาคสนามนี่นะ อู่ไป ตักตายคนนั้น ตักตายคนนี้ อ่านรายจื้อรายนามพอง เออ อันนี้ก็มีรายจื้อรายนาม เปิ้นจ๋ำได้ยินก้า ปี้น้องตังบ้านปางอะเนาะ เอาไว้สุกร์หน้าก่อยกล่าวเนอะ ปี้น้องตังดอยแก่นเดียวก็ดี ดอยโตน โอ้ ขอบคุณนะแม่สมเพชรเขา เปิ้นเอาผักหวานมาหื้อ ก็เอามาหม่ำเจ้านี่กะ เออ เปิ้นเอามาแล้วก็ตุ๊ลุงก็เอามาแหมเจ้าเนี่ย ผักหวาน แล้วก็เอามาตุ่ม อันนี้แล้วก็เอา ตุ่มแล้วก็เอาอัน ใส่ปลาแห้งอันนี้ แล้วก็เอามานึ่งกับน้ำพริกตาแดงด้วย โอ้ จัดหลายอะ มันเจ๋งแหละ ยังมีอยู่นะ เนี่ย อ๋อ ของกิ๋นของหวานออกแรงแห่งไขมา มันถึงมีมา อันนี้แถมกำนึ่งเน้อ ศรัทธา อันนี้เป็นของไผนะ กะเดียว กะเดียว เออ ก็เอามาอู้มาจ๋า มาขันรายการกันไปเนาะ แต่ก่อน ถ้าตุ๊ลุงก็อู้นี่มันก็มวยแต้ มันเหมือนมวยแต้แหละนะ ตุ๊ลุงก็มีหยังก็จะว่าไปเอี้ยนะ มันเหมือนเจ้าเฮ้ย ถ้าเหมือนแรงนี่เนี่ยมันเก่งเหมือนกันนะ ทำเจ้านี่เป็นรายการเฮานี่ดูตางหอ เออ สมองมันปลอดโปร่งดิ เดี๋ยวนี้มันก็ เรียกกับบริหารเวลาไป รอสักกำก็เปิดสายอันนี้เนาะ เปิดสายแล้วก็พักเบรก พักเบรกแล้วก็ต่อชั่วโมงที่สอง ก็บวกกับเมืองฝางฝายหินพวกนี้ มนต์เสียงธรรมแม่แจ่มพวกกันเนาะ 96 นี่เปิ้นจะมาตึก 4 โมง 4 โมงเปิ้นก็เข้ารายการอื่นแถม เนี่ยมันมีสัปปะเนาะ อย่างเรื่องงานสัปปะว่า อันว่าตานเนี่ย ตานสัปปะก็มี ตานนั้นตานนี้ ตานข้าว ตานของ ตานเงิน ตานทอง บางคนนะก็ตานฝีไม้ลายมือ ตานฝีไม้ลายมือนี่มันหยัง เออ ตุ๊ลุงเปิ้นจะแป๋งอันนั้นเน้อ อันนี้เน้อ เปิ้นก็มาแป๋ง เอ้า จะเอาตะฮือ ตานฝีมือเน้อ แหม อันนี้เป็นว่าตานฝีมือ หมอสตังค์ก็เปิดสักบาทก็ดีไปทั้งอย่างหนึ่งเนาะ ดีพัฒนาก็ขอบคุณอนุโมทนา ที่เปิ้นมาแป๋งสะเตอก็มาแป๋งน้ำตกเหรอวะนะ เอา อันนี้ก็เอาอันนี้มาว่าแถมกำหนึ่งเกิ น อันนี้เป็นของความลมคมคายของตุ๊ลุงธรรม พระครูพิสุทธิ์ธรรมสุนทร วัดบ้านใหม่กระหม่อมทองเนี่ย เปิ้นบอกว่า สาเหตุที่คนบ่เข้าวัดมันมีหลายอย่าง สาเหตุตี้คนบ่ใค่เข้ามาวัดนะ มี บ่เข้าวัดนี่นะ เพราะว่าผิดหวังหลังลงเลือกตั้ง เออ เมื่อก่อนนี้กันว่าเปิ้นไปหาเสียงนี่ไปตังวัดปู้นเนาะ เออ จังตุ๊เจ้า อันนี้ก็บ่เข้าวัดเหมือนกันเนอะ จังตุ๊เจ้า ไปจังจะหื้อตุ๊เจ้า มันจะไปเฮ็ดหยังไผล่ะเนอะ ศรัทธาเป็นตุนเมตตาน่ะ จะไปจังสาตุ๊เจ้า เวลาเฮา เปิ้นมีงานมงคลก็ดี งานอัปมงคลก็ดี ตุ๊เจ้าเนี่ย ใจ๊เข้าไปเต๊อะ อี้น่ะ ตี้คิดตี้จาเข้าไป อี้น่ะ อย่างตี้อัน เปิ้นคิดอะ ตกคิดหั่นน่ะ ปุโธ ซ้ำเตอก็อันนิมนต์ตุ๊ลุงไปปะ ไปก็อันตี้คิดตี้จาเรื่องเฮาเข้าไปนี่เนาะ ขางให้หน่อยตุ๊ลุง ตุ๊ลุง เอาอัน เอาผ้าอัน เอาขอบกจาก บกให้หน่อยน่ะ สมมุติว่าไปขางตุ๊โฮเนาะ ไปตึ๊ดตุ๊โฮเนี่ย ตึ๊ดตุ๊โฮก็เฮาตึ๊ดอะดู ก็บ่เยอะๆ ก็เยอะหมอตึ๊ดพวกนี้ ก็ขึ้นจิเฮาเข้านี่ เฮาก็ไปตึ๊ดถึงพวกนี้นี่ ตื้อหรือเปิ้นนะ ขางตุ๊โฮ เอาเหนียวไหมตุ๊ลุง เอาผ้ามาแก๊กๆ เนี่ยนะ มาฟันหน่อยๆ ก็ฟัน เฮาบ่เย่ เฮาก็เยะ คือเฮาเยะ เฮาก็เยะไปเนาะ แล้วเตอก็เปิ้นไป ตกคิดปวด ผันนั่งปวด แพะปวดน่ะ เอานิมนต์ตุ๊เจ้าสี่ตุ๊นน่ะ ไปสูดถอนน่ะ มันตกคิดเนี่ย เอาเฮาไปแก้คิดเนี่ย อ้าว แล้วก็บ่เข้ากับแก่วัดกรรมการ อันนี้ก็นักแก่เหมือนกันเนอะ มันเข้ากับแก่วัดกรรมการวัดนี่นะ เออ ลูกหลาน ลูกหลานแวดข้าง ไปมันได้ มันเตอกับบาหลานเนี่ยนี่ มันเตอกับบาหลานเนี่ยนี่ วันแอวอยู่เนี่ย แอวมัน ก่อนนี่ก็เอาลูกเขา เอาเขานำ เดี๋ยวนี้เอาลูก เขาเอาลูกมาหื้อเนาะ อันนั้นเลี้ยงหลาน เลี้ยงหลานให้เหมาะอ่ะ แล้วก็อ้างเวกอ้างการ โอ้ มันได้ไปได้ก็แฮ่อ่ะ งานหั้นงานนี่ก็ไม่ได้ไป มันจะได้ไปหั้นไปนี่อ้างการไปแล้วนะ อ้างเวกอ้างการไป โอ้ วันนี้อีหล่าเขาจะไป อันปูนบ่าเขาได้อยู่บ้านเนาะ อ้างไป แล้วก็สังขารแย่ อันนี้แน่นอนกะ เนี่ยจะไปไหนเนี่ย อาจารย์พระครูเปิ้นว่าจะไปไหน ไปยามเมื่อบ่าแห้งเฮาดีเนี่ยนะ ลุกได้ไปปิ้นเนี่ย เตียวง่ายเตียวคล่องนี่นะ กันเวลาเฮาโกะกะนาโมนี่นะ โอ้ ไปไหนก็ยากเนี่ย คล่องแคล่วว่องไว บ่มีโรคภัยไข้เจ็บนี่นะ ไปนั่งรถก็บ่มีการเมาโห บ่มีการวิงเวียนศีรษะ บ่มีไข้หากไข้ต้นหยังสักอย่างอะ อี้นะ โอ้ ถึงไหนถึงกันเนอะ ถึงไหนถึงกัน แล้วก็บ่ได้ ยังบ่แก่บ่เฒ่าเติม ไปวัดเติมเนี่ย โอ้ ยังหนุ่มอยู่อี้นะ โอ้ อันนี้นี่ประมาทเด้อ โอ้ เฮานี่ยังหนุ่มยังแน่นนี่ มันเข้าไปวัดเติมแล้ว มันตายง่ายเติมแล้วเนอะ อี้นะ มันปิ้นยังง่ายเติมแล้ว อี้นะ อันนี้ถือว่าเฮาประมาท นะ เมาปอนอันนี้แมวหัวเนี่ย รอไปก่อนตั้งหน้า มันไปวัดไปวานี่นะ ยาก็เหมือนกันเนอะ ขอบคุณยาก็ วัดบ่เข้าเจ้าทิฐิ ติเปิ้นดีเนี่ย ติเปิ้นดี ขี้ติเปิ้นอะ ติพี่น้องชาวบ้าน ติเปิ้นดี คุยพี่น้องชาวบ้าน ดื้อด้านสังคม จมอยู่กับลูกกับหลาน ถึงไปไหนอยู่กับลูกกับหลาน การส่วนตัว การส่วนรวมนิ่งเฉย นี่ การส่วนรวมที่บ่ไปสักเตื้อ นิ่งเฉยเฮ้ยอะ อันนี้ก็นักแก่เหมือนกันเนอะ บุคคลใดถ้านะ เอาบ่อยู่ ดูบ่เป็น เข็นบ่ไป ใจอีกา ปารมีหม่นหมอง นะ ปรองดองแตกแยก แหกกฎสังคม จมอยู่แต่ในกะลา นะ พิจารณาได้แล้ว อำไปตางใด อำไปกินไป ตานหนังตี้ไหนสักเตื้ออี้นะ อันนี้ก็นักแก่ เป็นคารมคมคายของข้อคิดคำคมของตุ๊ลุง คำคมคารมตุ๊ลุงธรรมเนอะ ตุ๊ลุงธรรมนี่ก็พระครูพิสุทธธรรมสุนทร วัดบ้านใหม่กระหม่อมทองหนองเจดีย์เนอะ เปิ้นเอามาหื้อตุ๊ลุงก็เอามาเล่าสู่จู้กันฟังเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เนี่ย ศรัทธาเฮาก็กึ๊ดว่า เออ มีกินมีตาน ตี้หั้นตี้นี่ก็ไป จะไปหั้นไปนี่ไป ยามเมื่อเฮา สังขารเฮาดีอยู่ อย่างตุ๊ลุงนี่นะ ซ้ำเติมนะ ให้มันดีมันจะกินยาดอก กับมันสุมาเด้อ กันเจ็บหัวเข่านะ แกก็เอาอีกซองหนึ่งนะ กินยาอีกกำหนึ่ง ก็เตียวหมอมานี่เหรอ แต่ว่าถ้าได้ไปออกงานก็กินเนี่ย ก็ไม่ได้กินทุกวันนะ เดือนหนึ่งกินได้สักซองหนึ่ง ก็ไม่ใช่ว่ามักยาซะเลยแหละ มันขี้คร้านกินยา หมอมันไปจะเดินก่อนเนี่ย ไปโฮงยาเนี่ย เปิ้นเอายามาหื้อเนี่ย หมอนจะแล่นเอาไว้ปื้นตี้นอน หมอเดิน กินตรงหน้าเนี่ย ตั้งแต่ก่อนนี่มันกินยายากอะลูก เอานะ เอาบุ๋มในมะขามเนี่ย เอาเม็ดมะขามออกอะ ในมะขามออก เอาบุ๋มออก ดื่มบึก ก็แล้วแต่ไผแต่มันเนาะ ศรัทธาญาติโยมบางคนนี่ก็ เปิ้นก็ได้กินยากำหนึ่ง ปะโธ่ กำหนึ่งหลายเม็ดนะ ศรัทธา ตึงยาป้องกัน ยาใด เฮาดีตอนเฮาเนี่ย มัน มักยา แล้วก็มีโรคภัยไข้เจ็บหยัง ความดันก็มีนิดหน่อย นะ ปะปอตะหืมก็ดูเฮา มีหยังนั่น ก็มีกะหัวเข่าเท่านั้นน่ะ ตอนนี้ก็เอาให้พอง หัวเข่านี่ก็ ตะเตมันเยอะการน่ะเนาะ ยามเจ้าก็อันน่ะ ช่วยหลวงพ่อ ปรับตี้ ปรับหน รถแมคโครก็มีกัน พอรถแมคโครก็พินิมนต์ เดี๋ยวกันเน้อ ศรัทธาเน้อ อันนี้อย่างใดเนี่ย จะเปิดสายกำเนาะ ศรัทธาเนาะ ตุ๊ลุงจะเปิดสายกำหนึ่ง แล้วก็สักกำเดียวเฮาก็พักอีกกำหนึ่ง พักอีกกำหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวไปต่อปุ้น ตี้เมืองฝาง ตี้ฝายหิน แล้วก็ตี้ ตี้มนต์เสียงธรรมจาก อันแม่แจ่มเนาะ อันนี้ก็มาแตนเปิ้นเน้อ ศรัทธาเนาะ บริหารเวลาไปก็ตึงเหมือนโตแต้ อันนี้โตแตน ก็ได้เกมได้กำหยังสักอย่าง ก็เดี๋ยวเวลาตี้ 2 ชั่วโมงตี้ 2 ก็จะเตสน้ำเตสธรรม เปิดอุทิศบุญส่วนกุศลนี่ ปิ้น ติดตามไปโตยหาจิตตาดวงวิญญาณของตุ๊ปปอตาเนาะ ปัญญาธีโป ก็เกยไปอู้ไปจ๋าเปิ้นกัน ไปวัดปากตางเจริญ ก็ไปนั่งอู้นั่งจ๋าเปิ้น อู้ดังๆ ตุ๊ป้อมได้ยินเนี่ย เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงเจ้า เกตการาม แม่จันติบมาแล้ว เจ้า ฟัง นึ่งผักหวาน นึ่งเปื่อยๆ นะ กับพริกแดงเนาะ เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ อันมันของกินบ่าเก่าเฮาแท้ๆ เนาะ เจ้า อัน ปึงก่อนนะ มันปึงกันห้อง มี มีแต่นั่นพระครูกับเจ้า อัน หลวงพ่อ อาจารย์ท่านพระครูเปิ้นนั้น เอาศพตุ๊ลุงตานอนผาสาทแลก็ดำแตนนี่กะเนาะ เปิ้นก็เลยหื้อตุ๊ลุงแตน เปิ้นมีกังวลอะ เปิ้นหื้อตุ๊ลุงแตนก็เปิ้นก็จะได้สะดวกสบายหน่อยกะ ก็เลยมาแตนเปิ้น ก็เดี๋ยวก็ออกรายการตุ๊ลุงก็ไปปู้นนะ อาบน้ำอาบนอนแล้วก็จะไปปู้นนะ เจ้า เนาะ เจ้า แม่จันติบสบายดีเนาะ เออ อ้าว ขอบคุณนะแม่จันติบเน้อ เจ้า เป็นกำลังใจ บุญกำ ตุ๊ลุง จู พระเจ้า สาธุ สาธุ แม่จันติบเกตการามเนาะ เปิ้นเกยมาถวายเพลตี้วัดพระธาตุดอยน้อย เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่จัน อันนี้แม่ปราณี แม่ปราณีต้นผึ้ง เด้อ อ๋อ เจ้า แม่ปราณีฟังนะ แม่ปราณี แม่ปราณีต้นผึ้งเวียงหนองล่อง ฟัง 96 เด้อ ฟังไหว้เจ้า เดี๋ยวไงนะ ดีกะ ตุ๊ลุงก็ไหวออกอะ ตุ๊ลุงออกคนเดียวนะกะ ก็เสียงสองคนก็ว่าลุงแหนม ลุงแหนมเนี่ย มีสองคนกันนะ มันออกซ้อนกะ ตุ๊ลุงออกตนเดียวกะ ออกตนเดียวดากะ อ๋อ อันนั้นเสียงคนอู้กันกะ ฮะนะ มีอยู่อะ ตุ๊ลุงออกปากตางเจริญกะ โห ก็ออกบุญวัดตุ๊ลุงเนี่ยกะ บุญดอยน้อยเนี่ยกะ อ๋อ นี่ ไปบุญนะ แตนพระอาจารย์เนาะ แม่นอะ แม่นอะ เจ้า เจ้า แตนกำลังฟังวันนี้เด้อ กูเตี้ยบ่ได้ฟังนะ กูเตี้ยมันหลายดัง วันนี้ชัดเจนดีเด้อ โอ้ เปิ้นไปแปลงดู เปิ้นไปแปลงมาก็ชัดเจนมาแล้ว ก่อนนั้นตุ๊ลุง อันน่ะ เตียวผ่านก็ดึงหายออกอะ เดี๋ยวนี้ดี สองสามวัน มาดัง แล้ว นี่ก็ดังนะ กลางมันลดไปอะ แล้วก็วันนี้ขึ้นมาดังพอดีอยู่ อ๋อ ดังพอดี ได้ยินตุ๊ลุงจะดี ชัดเจนดีเนาะ เจ้า ไหว้สาเจ้าเด้อ ขอบคุณ ชัดเจนดีเด้อ แม่ปราณี ให้กำลังใจเด้อ สาธุ สาธุ สวัสดี เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่ปราณี สุทธินานท์นะ ต้นผึ้งหนองล่องเด้อ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาตุ๊ลุง ดงฤๅษี แม่เอื้องไพร เจ้า ใช่หัวแต่ตุลุงนี่ เออ เออ จางตุ๊เจ้าแล้วขึ้นเอาตุ๊เจ้าไปอันตักคืนไปนี่คืน เพราะนั้นก็จี้เอาเข้าไปในตี้คือตี้จะจ่ายมันเข้าไปเถอะ เอาเข้าไปบุกบุญศูนย์ซ้อนไปแถวพะนังกว่ารู้ ตี้คือตี้จะเข้าไปนี่ เวลาเขาอยู่ ฮะ แม่ เวลาอยู่ได้กินได้นี่ ลืมตุลืมพานน่ะ จางตุจางพานน่ะ เวลามรณะก็อันเอาเฮาไปอ่ะ เอานำหน้านั้นไปจูงอ่ะ เนาะ เจ้า มันมีแป๊กอะตุลุง นั่นกะ เจ้า ใช่หัวเจ้า แล้วมาเป็นกำลังใจตุลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณแม่เอื้องไพรเนอ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ อันนี้ดงฤๅษีบ้านโฮ่งเด้อ เจริญปอน ติดแล้ว ฮัลโหลเจ้า เออ ติดแล้ว เจ้า ตังใดจ๊ะ โอ้ ป่าเหวสันกำแปงเจ้า โอ้ ป่าเหวสันกำแปงเอ้ย เจ้า แม่หยังเนี่ยแม่ แม่สุรางเจ้า แม่สุรางเอ้ย เจ้า ได้ยินสักเตือเนี่ย อันเคยมาก้า เคยโทรมาก้า เคยจ้ะ เคยโทรแล้วเจ้า ป่าเหวสันกำแปงนี่เนาะ เจ้า เจ้า ได้ยินชัดเจนเจ้า เออ เออ เจ้า ชัดเจนดีเนาะ เจ้า เจ้า ขอบคุณหลายๆเนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ สาธุ เอา ไผจะโทรมาก็โทรมาแถม แถม 9 นาที 089-955-6506 ทำแต้นกับชั่วโมงที่สอง ฮะ ตุลุงหนาน ตุลุงหนาน แม่เสงี่ยมเจริญศรี บ้านร่องดอนไกนี่นะ แม่เสง ี่ยม อำเภอสารพีนะ โทรให้อู้กับตุลุงหลายเที่ยแล้วมันโทรบ่ตันเจ้า วันนี้ขออู้ตุลุงหน่อยเด้อ เจริญศรีนะ อันแม่เสงี่ยมเจริญศรี อันแม่เสงี่ยมบ่ได้ไปไหนเด้อเปิ้น แม่เสงี่ยมหลังกล้องพิการ โอ้ ดีกะ แต่ก็ไปหอม มาหอมกับพี่หนานุทิศราช อย่าหอมเคียงส่งด้วยเด้อ ตุลุงเด้อ โอ้ ขอบคุณหลายๆเนอะ แม่เสงี่ยมเจริญศรีเนาะ เจ้า แม่เสงี่ยมนี่ เจ้า ใครหันตุลุงเนี่ยได้หรอ โอ้ ก็พอ เอ้า สอนราม ลูก ลูกหลานบ่มี ฮะ ลูกบ่าวตายไปเบิดละ โอ้ ผัวก็ตายเบิดละ อยู่เป็นน้อง น้องไปรับจ้าง อ๋อ อยู่ในเวียงบุญ เสียงเหมือนแม่ปานีอะเนี่ย อายุ 75 แล้ว 75 อยู่นี่ เจ้า อันอยู่บ้านไหนก็แม่ แข็งแรง เจ้ารักมีบุญได้เห็นก็ลืมจ้า โอ้ หันกะ หันกะ บึดแต่ไปเข้าฝัน เช้า 3 โมงก็เปิด วิทยุ บึดแต่ไปเข้าฝัน รอฟ ังละ ถ้าฟัง คือสอง บ้านสององค์เนี่ย ฟังกู้ตุ๊นกู้โอ่งนั่นได้แม่เสงี่ยมเด้อ เจ้า ฟัง เจ้าไหว้สาเด้อเจ้า ขอบคุณแม่เสงี่ยมเจริญศรีเนอะ เจ้า เจ้า สาธุ ขอบคุณเจ้า สาธุ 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 บุญฮักษาค้ำจูเนอะ อันนี้เปิ้นบ่ค่อยสบายเนาะ เป็นหยัง เป็นหยังเนาะ เอา ไหว้สา ไหว้สา กราบนมัสการท่านผู้จัดรายการ ตุลุง ตุลุงยองที่เคารพ โอ้ ไหว้สา ไหว้สา โอ้ แฟนธรรมะถึงแม้จะตัวเป็นตัวแตนก็ยังยึดเหนี่ยวน้ำใจของคนฟังอยู่เนอะ อันนี้มันยามเดี๋ยวนี้ก็เดียว ถ้าว่าชั่วโมงที่สองนี่ห่างละ ถ้าทางฝ่ายหินนี่ห่างละ มัน 96 นี่เน้น เน้นเด้อกะ โอ้ คนฟังคืนนี่มันได้ไกลตุลุง ผู้นั้นวันทางฝ่ายหินนี่มันขึ้นมันใกล้กับมันแทรกตุลุงครับ อ๋อ นั่นแหละ วันนี้แบบว่าง วันนี้ว่าก็ยังว่าง แต่วันพูดก็ซ้ำบอกว่างเลย บอกว่าเนี่ยคืนวัดกับเที่ยงคืนน่ะ ไปเสาะหาหอยนี่มันจึงมีอย่างที่ลุงว่าน่ะ เพิ่นใส่หน้ากากหมดอะ โอ้ ขบวนแห่ที่วัดอันออนกลางนี่เนาะ บรรทุกสหกรณ์ที่เป็นสำนักสงฆ์ที่พักเปิ้นเนี่ย ปัดปั่นก็ไปเข้าขบวนนั่นแหละ ก็มีการละเล่นอย่างต่างๆนานานี่นะ มีประกวดฟ้อนให้น้อย มีเกงให้น้อย โอ้ สถานนะ แต่ว่านี่ผมสี่ห้างานลุงก็ไม่ได้อยู่เนาะวะเนาะ ว่าไปอยู่ลำ บ้านปางวะ เดี๋ยววันนี้คิดใจเหมือนกันว่า เอ๊ะ อย่างนี้ได้สองใจสองคอเนาะ ยังมีงานก็ไม่รู้ งานเข้าแต้มได้หาพระครัวพิวัตรกรรม วันหน้าก็ไปหอมบุญเปิ้นหอมบุญ ไปปิ้นหยังก่อน มันถึงหลายเต๋ออยู่ เดี๋ยวน่ะ ต้องมีอัน 100 วัน 100 วันก็ไปเอาห้องไว้ก่อนก็ได้นะ เอาไปร้องไป ถ้ามันงานมันห่างลงก็ผมก็อย่าร้องไปหาลุง เด้อ อากะ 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 ลองไปหากัน เอาอย่างไปถวายกัน ลองไปอู้กัน ลองอาจารย์เนาะ โอ้ ยังไง อาจารย์เนาะ ที่ปรึกษา ที่ปรึกษา เดี๋ยวดีแท้ๆ เนี่ย วันนี้ก็ผู้ที่จับตุลุงมาแทนพอดีเนาะ ถ้าอาจารย์ที่วัดเพิ่นก็จัดกิจแล้วเนาะ งานเพิ่นเนาะ โอ้ เปิ้นก็นั่นกะ เปิ้นก็ถ้าเปิ้นหลายเหมือนกันเด้อกว่า ดีกะ ตุลุงอยู่ใกล้อัน ออกไปกำเดียวอู้ไปกำเดียวกับเกี่ยวสัญญาณหากันแล้วเนาะ ไปกันเด้อก็ไปกันนะ ออกรายการแล้วก็อาบน้ำนอนแล้วก็ไปอันนี้ วันนี้ก็พระครูสถิตเปิ้นจะมาเทศน์ วันนี้โลมมิดโลมยาเปิ้นเนาะ วันนี้นะ คนหลายอันนี้ คืนนี้นะ คืนสุดท้าย บุญกำบุญจูตุลุง ขอบคุณเนอะ ไหว้สานะครับเนอะ แป้งขึ้น แป้งจ๋าด้วยเนอะ นะตุลุง แป้งขึ้นแป้งจ๋าหมดเนาะ แป้งห่อแป้งหมานหมดเนาะ บ่ใช่ ถ้ามาแจ้งบ่ได้ แป้งขึ้นแป้งจ๋าหมดเนอะเนาะ นั่นน่ะ อ่าน่ะ ผมถึงว่านะตุลุง ศรัทธาจะไปบรรเลาขวัญตุ๊เจ้าเนอะ เป็นบาปนะ แต่ว่าตุ๊เจ้าเลาขวัญศรัทธาแต่มันเป็นหยังเนี่ยเนาะ สาธุ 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 ว่าเป็นกำหลิ้นได้นะศรัทธาเนี่ย ไปถือเป็นแต้ อู้หลิ้นกันได้เนาะ ขอบคุณหลวงพ่อมานิดเนอะ โทรมาหื้อกำลังใจกัน เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า นี่ถามตุ๊ลุงยองเลยเจ้า เออ แม่น่ะ โยมแม่อยู่ตั้งใดจ๊ะ แม่อยู่ป่าแฝกเจ้า ปอบ่าจะโทร เดี๋ยวอู้กับปอกำเนาะ เออ ได้กะ ได้กะ เจ้า จังหวัดพะเยาอะเจ้า โอ้ ป่าแฝกพะเยาบ่นนะ เออ ไหว้สาครับ พะเยา เออ บ่นนั้นนะ เออ บ่นนั้นจื้อหยัง ปอบุญมีครับ เออ ปอบุญมี ปอบุญมี อินตปัญญา เออ ปอบุญมี อินตปัญญา บ้านป่าแฝก หมู่ 2 เออ ตำบลป่าแฝก เออ อำเภอแม่ใจครับ จังหวัดพะเยา ดู ไปไกล ปออัน ปอฟังคืนยังไง ฟังคืนยังได้ยินทีอะ เออ ฟังเจ้าแล้วเนาะ ครับ เจ้าแล้ว ครับ โอ้ ดีแล้วกะ ดีแล้วกะเนาะ ขอบคุณเนอะ ครับ ปอเนอะ ปอแม่ ครับ ป่าแฝกพะเยาเนาะ ปอบุญมี อินตปัญญา ป่าแฝก ฮะ เออ ป่าแฝก ป่าแฝก เออ ป่าแฝกแท้ เออ ป่าแฝก เออ ขอบคุณนะปอเนอะ เนาะ ครับ ฟังไป สวัสดีครับ ติ๊กติ๊ก เออ ผม บุญฮักษาเนอะ สาธุ ครับ สาธุ บัดเดี๋ยวนี้ก็จะตัดสัญญาณจาก 96 เนอะ ถ้าว่าท่านมหาประสิทธิ์เปิ้นอยู่หั้นก็ตัดเลย ตุลุงก็จะต่อเนื่องไปแถมหน่อยหนึ่งเนาะ ต่อเนื่องไปแถมหน่อยหนึ่ง แต่ฝ่ายหินกาเมืองฝาง มาสักสาย ตัวนี้เมืองฝางเข้ามา เจริญปอน ปอตาขึ้นสู่ภาษาเมียนใหม่นี่กะ เปิ้นจะบ่ได้กังวลเนาะ เปิ้นก็มอบหมายเวลา เออ เดี๋ยวตวยไปฟังปุ้นเนอะ 104 ก็เดี๋ยวตวยไปฟังปุ้นกันเนาะ เจ้า เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า สาธุ ก็เดี๋ยวก็ไปฟังปุ้นแถม ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ ลา 96 กันเนอะ ขอบคุณเนอะ กู้เสียงกู้สายเนาะ เดี๋ยว 96 เปิ้นจะตัดสัญญาณ ตอนนี้ตุลุงก็พักกำเดียวเนาะ เดี๋ยวก็ไปต่อกันตะเตะ ทำที่ 104 เมืองฝาง แล้วก็แม่แจ่มตวยนะเนอะ เจริญปอน